मोदल इतेके मावा हालत वेलेन मत्ता। रंड मूंद साल पोर जीतम मंदु। फर्स्ट मनवाल नार नावा पारा। इद बये बाबाना नार, ना पुट्टिना। अगाटल वासी रंड मूंद साल जीतम, जीतम, जीतम मत्तोन। जीतम मनेकेने अला वे मावा डगुर जंगु वीर बतल नी नाइन पीतेरोय। सिले इद सरी मार्क पीतेके चोकोड़ मनता। नमगिर बूती सोंदु। किलो मेन नूका तची रंड पूटांग तिंदु। तातल गोसा मावा। कांडी कोनिदु लड़ालीरा बूती सोनवाली इगे अगा। सोनेके, सोनेके तब दिहान वाता, नना मला ईने जंगुबाईना सेवा पीतोन। मोदल 3 साल तम्मो इवीरे वाटतेर। पेरसोर जंगु तन्ना 3 सालकु बवे बाइक सिले, तब 2002 ताल नोमोट वाटवाल। अद जंगुबाई नना वाटनेके नाकु ईने हेतु वाते, तब समदी कामकु जंगुबाई बरे आयता। गुल घड़े मान तब दिना काल करका। हानी केस इद नाउर दादालीरगिर केस ताक्सी ताक्सी मारतेरे, बावलगिर मारतोरे, समदी। इद बहान की कायतोनी, ने मनेके मनेके अद विवोदगा ग्रुपनगा सेरी कातोनी, तब विवोदगा ग्रुपनगा सेरी काते, कानी हानी नाकु विचार वाता। अदे साल नना जंगुबाईना दीक्षा वाटना। अदे साल नना मंडल समेताकु प्रेसिडेंट आयाना। अचानक हीने मत्तोन। नना आयोन इंजेर गिर मत्तोन। हीने दीक्षाते मत्तेके ऊर सारक वातेर। इगे मीटिंग उपुस्तेर। नना विवोदगा मनमकी बागान फर्स्ट इता। मुगु मुगु वाटतेर। इगे बोर मनांतेर, इगे बोर मनांतेर, इगे बोर मनांतेर, इगेटल इगे बोर वांतेर। या बाइक मूंद जनीक दूसरोक निलता। अद पुंदाट पुंदाट इतेके अवेन बवे पुंचिले। नना अचानक सोतोन कि इगे PO मनांतोर, इगेटल इगे कलेक्टर मनांतोर। कलेक्टर तर सोतेके बगा सोनवाली जरा पूरा मुंदते पुंतोनी, तब ते किते हीने ड्रेसनेन मत्तोन। अरे, नना जागते बत्तातई वड़कीसिले। जंगुबाईना पीतोन ते बहान आदिवासी मंदा। इतेके निमा आया नाई। ऊर सारके वोसी नाकु मंडल समेता मोदल मता बाईकुन टेंडतेर, मला नाकुन निपुसतेर, निपुसतेके इदेते मला नीकु बच्चोर बोमी बाई, नीकु बच्चोर मरी मियड़ बाई इंजेर ऊर सारक ईने पूस कीमर। कीतेके नाकु बोमी बतलदा, मूंद एकर मंता। अगा इगे बतां कींती इतेके, इगे बताई सिले, जीतम मनांतोर मावोर महाराज, नना बेहेकी बूती मूती दांतोन। नावोर बये बाबार 18 एकर जमीन मंता। नाकु चुडुर पेड़ी इंजेर सीकोम इत्तेर, अस्के बती दूसरोना कयदे मंता, कोमटी। बरे मोदल माउर बावलीर सीतेर बरे, माउर डगुर वाले दादाना मरमिंग। तासलीते सीतेर बती, तासलीते सीतेर बती, ओर मला उल्टा सीचिलोर। नावा कब्जा कीतोन, इक वोमतोन, हीर हान इत्तोर। मला ऊर सार इत्ते, बचोर बोमी बाई नी। 18 एकर मंता सार, बती ते नना केस वाटते। जंगुबाईन कोरो कायकी जोड़ी कीसी फर्स्ट केस वाटतोन ITDAदगा। ITDAदगा केस वाटतेके अद पेनदा दयायो, बतल दयायो। आनी वाटनेके ओर PO नावाई गोष्टी केंजवाल। इतेके दीरामा, कीसी सीनतुम दीरामा। 5 साल कातोन, 5 साल दीक्षातेन ताकतोन। ताकतेके 5 साल गुल नावा गोसा, सूड़तेके नावा परिस्थिति वेले डगुर मता सार। मत्तेके जंगुबाईना बस्के दीक्षा पीतोन, अस्के मला नना 10 एकर फाटर गिरी येत्तोन। मला इगे खारी गिरी येत्तोन 3 एकर। जंगुबाईना दीक्षातेन। वेर इगे तपस उदवाल, नना सरकार दीवान तगा सोनवाल। हीन उपासे मंजी सोंजी, बोनाई सिले। हैदराबाद सोतेके निटरा मनमल, जक्का ना किरा। नीवाई भरोसाते नाकु दे बेंदा, पैसाता हिम्मत सिले। बोनाई आधार सिले। इंगे मंती, निमे ई मंती। जंगुबाईन पोरो ना बगा सोतेका ना गोष्टी सक्सेस। कलेक्टर तगा सोतेका सक्सेस आयवाल, POनगा सोतेका सक्सेस। 5 साल केस ताकतोन। दीक्षात रोपो नावा भूमि वासी, कराइगे MRO वासी कब्जा सीतोर। खाली पहानीते ना दादालीरा गोड़वांग, पुलिसक वासी, झगड़ांग कीसी ऊर सासी मारतेर, बावल सासी मारतोर। तिनका इतेके नाक अन्नम सिलवाक मता, ओड़का इतेके नाक कपड़ी सिले। आताल गोसा मता। ना आड़ हिरकुन सच्ची किलो मेन नूका तत्तेके, वेर पेरसोर जंगुन गिर गुल गोसा मत्तेके नना उरम। वोन अर्दो किलो नूका सीमट, वोन इंगे वेहांतोर, वोन सीमट, नाक सीमट। वेले धनवंतो मतेर बती, मला हारे मातो। तिनले अन्नम सिलवाक, बस्के जंगुबाईना सरी पीतोन अस्के नावा इच्चोर आठ एकर जिमीन गिरमायतोन, मला भूमि येतोन, रोन दोहतोन, ना कांडी पेड़ीना डबल डबल मरमिंग कीतोन, पेड़ीना गिर मरमिंग रोने कीतोन, वा उरसीतोन पेड़ीन। सपा कीसी इंके ना तादल तमुरकुन गिर मिसलेक जागा मचिले। नालवीरकुन सपा उंदी वावर मत्ता तड़ेते सोता। इद पेनदा आशीर्वादने मैता कारकी ऊर गिर पिसांतेर, नावा कुटुंब पूरा। तादल तमुर नालवीर नोमोट, नालु झनीक। नाक 10 एकर जमीन सीतेर। सेलड़ आसी ताकुसतंजेर ऊर काड़ी 40 एकर तूसतेर। आता गाड़ेर वाना लड़ा लड़ा अर्दो नरका एवनाल बूती कींदु। नाक कपड़ी मचिले। इंके नाक बत्ताई जंगुबाईना सेवा पीतोन। नाक बत्ताई टूटी सिले। नना बगा सोतेका अगा विजय आसी वांतोन। बगा दाकते नाक विजय नावा पेटीदगा बत्तल बसके नन तान काईकी जोड़ी कीसी। दान मून साल बोना येर चिलो। मून साल वेर बोन गन नाव काईद घाट तिनमकी। बोरे पेड़न काईद तिनमकी। बोना काईद रोतुर घाट केन मन खाली पालता चिसी। खाली उंदी जोक पाल ताती, मंतर वरदा तोड़सम कांडी, सकरे ताती तके मल्ल नाड़ी सकरे ओर बेहकी गे जंगुबाईना भक्ति नन सरकार तगा। उंदी कोप पादे मून साल नंतर पजारी की तंबे कोप में पादे। मून तो बाई बेके सकरे उंदी कोप में पेंदे बान के तिनवाला कर्म। 4 साल जीतम मत्तोर इंकी दातोर बती, इंके सुख पुट्टा बती, कांडी रांची। मल्ला हनुमंत बाबाल वाईबा। अरे भगवंता निमे बोरे तपे चारु पुस्तक नि पाल ताले बोर बल्कि निमे बोसिम बापन जो बोन नेमी कित। बोरे वाईबा। मल्ला बोरे रोतुने बोरे चिले। अनि बोना कायदे के नन घाट तिनमकी। इनके गे बतल निते इनके दूसरे जागा बे तिनोर इनके तिनतन बती नन इनके गे तिन ते के बद्दुंदी रोन इनके गे नन साधारण नन तिन इनके चिले। बाबे मर में आते के रे बसके ये इच्चोर भगत के तेरे ते नन साधारण इनको तितेन नन इनके गे। अच्चोर मंता, ये मार्टिन करके रोन वायर मीक दिसांता। नावी तातारी तर नावा वैदि मंता ने हाटी चोकड़े कीर्तन की तेन भक्ति। बतल गिर इंदा बाईक वाटवा गिर इंते। बाईक वाटवा इंते। बाईक वाटवा इनवाल करेक्टे मंता वास्तव में। वास्तव में वोर इनवाल वाले बाईना पेटीतल जल्म येतोर बचोर श्रीमंतल महाराज आनुर, भक्तल कटोड़ल गिर आनुर, नौ घटकानोम नम निरुस्कोम माने तुडे कूड़ता काड़किन वोर। अदेन इद घड़े माता गिर बाईनगटाले। हाँ, मंता वास्तव में तेनु। इद बाईना पुंगार आन। हाँ, पुंगार सेलवा बदे पंटा पंडो। पुंगार सेलवा बदे आयो। तेन बात सिले। सीउरोस मनंता। मन इनवाल सेल। ता नेकी ते मनवाल बती। तेन बात सिले। ऊरु सामी दूसरो जाति रोपो मनांतेर। ऊर बारी बिल्डिंग ना बिल्डिंग दोहांतेर। ऊर बारी कारक ना कारक येतांतेर। मराट तेन लासी गि नाक टर्लिंग सीतेर कलक्टार पी ऊर। तेन बारी ते गिना नन वेहतोन, वेहतोन। ते ऊर अच्चोर रोपो मंजी ऊर बारी मावा आलद्याते के तान सेले, तेन सेले। अद ऊर बहिके, अद बहिके दीक्षा वाटंता। ओर कटोड़ालगा मंतोर गोंदी ते। ना ऊरे सेडमी अद गिरे, नन गिरे, सारु वेन ई मियाड़। ऊर गिना तादल तमुरे। ओर हके मानवेन मनंता, अद रोता बाई कायो मनंता। हाँ, मनंता नी। अचोर तूसी वाका नमठीने दीक्षा ते सोंदु जंगुन बुयारी। ऊर आई बारी अद मीया, तुमरा मीया। ये या ऊर महार काके सोतेर गोंदी तगा गिर बाटी कीतेर। अनि उंडे के वासी बाटी की निम बगटाल येची तत्ती वोयतोन नन। जंगुबाईन बगटाल येची तत्ती। नालुंग ते सगाना आंदु। निम हान वड़कमा, मा सारी सीमित ते अगा चिलटी गुड़ता। इदु नी पेटी ते नी बहन काल करके हान पावे मायवाल आंदी वेहवाल आयो। इत्तो वाल आयो। नावते परिस्थिति तल मता बाप इंके ते नाकु साली ना सींतोन महाराज। साली सींतोन नाक बसके टूटी आयो। बस हर साल मंता अइते। हर साल सींतोन हर साल। ते जंगुबाईन हेंदक सींतोन नन बोना हेंदक पावे मायोन। डगुर वाटान तो मा नार जइये मता। बसकेटल जंगुबाईना दीक्षा पीतो मगटल मा नार वनवने आता। सेल तो चचलो 400 जीतम मंदिर जमगावतूर। जीता विरले वेरिंदी तुड़कुर गिरे। तुड़कुरकुन पूरा वाहुक सियमड़। बसके जंगुबाईन पोरो काईक जोड़ी कीतो मगटल। वरोर जीतम मनूर, वरोर बत्ताय मनूर, पोंदार वरोर, पोता सुन रोकरो। इथल गोसा मता। नाटे जंगुबाई भाई वल्यान अच्छी तो नाक सेले ना कुटुंब जय जय पिसेर मंतेर। नन पीतोन बत्ती ना कुटुंब पूरा आतल परिस्थिति नाक मत्ता। बगन दाकैते के नीगट कपड़ी सिंप वाले इंदुन नन। इंके नाक सेले वाता वेत्तन कपड़ी वाड़सेर मनतोन, ताना आशीर्वाद। सारू, सियु साल ताकतोन। सियु साल केस ताकतोन। दिल्ली येवनल सोतोन। दिल्ली। आदिवासी ते समदी सोतेर बती ननी दवाट लासी सोतोन दिल्ली वरोना। सोतेके लक्ष रुपया नाक अवार्ड सीते। इद वावुर मायुस तंजे। लाख रुपया बत सीते जंगुबाई। चलते ना नागो बताई की मके, बताई की मके। लाख रुपया ना अवार्ड सीते। केस ला पूरा करता। नागो बनगा। अगा 5000 लाख सीते, ना नागो बताल की वर कागुत कर चिलो। बताई रह गो ते ताना माया। बोरगिर पिया, बोरगिर केंची पिया ना, इत सारी ताका ना, ताक तो बोरगिर चोकोट आन। जरा बतिंगे, मा परीक्षा सूड़ांता। पियांते, पियू, झगड़ांगिर लावी कींता, असल तो बत्तल ते खानतांग कींता, बत्ती जंगुबाई जर मत्ते, बत्तय आयो। आता, नाक ते पवित्र। कौतेर गिर माकुन, सिलवाई गिर कौतेर। बत्ती नमाजू गिर सुटकी माक चुरी चुरिंग के पूरा रगा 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 कीता। रगा रगा कीता। अचोर हानु, मावा नाटना गिर गोसा वेलेन मत्ता, मावा गिर गोसा वेलेन मत्ता, जंगुबाई ना बस्के सारी पीकतो, हनुमंतराव महाराज माक बुद्धि वेहवा। ओके। का? वोना मार्ग ने। वेरे तो जागा बोलो, वासी वासी, कीचड़, कीचड़ का। अचोरे वेहवाल जंगुबाई ना बोर गिर पीर सेवा। डॉक्यूमेंट जावा सेवा ला बत्ती। बाई गिर वाटा वचु, समदीरे वाटा वचु। नूड़, मूड़ मा नम्मकल तीवकाती। ठीक है, तो दिया। केस ला पूरा 5000। चलते नना फोरोल वाटा, नन बताल की, माकी बताई। अरे, अगा निंतीसी वाया निते के पियो, नन वो कहीं मार, लक्ष्मी मैडम, नन वो कहीं मार, नाकू, नाक ते हाके, बेके सोनवाल की ठाउक मचिले। सोतोन लाख रुपया सीत, आवा। इंतेके आता नन बदे मरमोन मा पिड़ी ता पेंदुन गिर हेतु कीवाले, तान ते संबित कुन हेतु कीया लागा। जंगुबाई ना सारी बती, भाई चोकोड़ मनता। तकलीफ कींता, भोगी गिर कींता, मावा परीक्षा गिर सूड़ांता। इगे नन्नी वाड़सी मनो, नी सरी तकोया, निम काल कराई ते रंड दिया वांतोन। अड्डमे वांता की हिन कींता बापू नाकुन। निन्ने हन्नेटी तकोय, अरे, इद बारी मंता। मन सेले येकिसना वाटान। नावा इचोक इचोक के तंग मिया, नावा जिकर। निम बारीन दीक्षा वाटी। निम बारीन दीक्षा वाटी। अदुंडे रंड दियांग आता। बारी हिन किंता। नन वाटो दिता काड़की नावा तप्पु हेंदा काड़की के वे तो ना लेगे सोडिता। लेगे सोडिता। राजेश गिरिन तो निम काल करा पेरी। काल करा मोका मंता। सेले येकिसना तेर वाटका। नन गिर वाटनतोन अस्केन कपड़िंग येतवाल अस्केन कोटुसवाल। वाटसेरेन मतोन बती रान ते साल जरा गैप कीतुन ताम नावा तप्पु। चले ते नन बत्तल गिर की सा। ना विजय आयवाल। अद गिर हिन कीते दीक्षा वाटनतोन ना लेंग वाई। निम गिर नाकाटा माय मीतो नन तितल जर जर पेसी जर मनता वो। चले ते गुलबर्ग साल ते जरा गिर पेसी। अरे, इद बाता मतार बाबा। जंगुबाई निमा हानकी मा वाटांतो नित्तो ना निता। ना लेंगिर वासेर मनता समदी। जंगुबाई करो। जय सेवा समदीर के नावा जय सेवा। ईर बोर्ड के नम्मकम वाती।